Chi teˇ hkui lehˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca toˇ henˇ la ve shehˆ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui haˉ kuiˬ hawˬ tehˬ lo awˬ ha htawꞈ taˉ leh, yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca htoꞈ la kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai leh ca henˇ yuˬ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi na la lo chehˇ ve chi lehˬ, yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ haˉ ve haˉ k'oˍ hk'e yoˬ le. A shu htaˇ chaw yehˬ maˇ cawˬ, haˉ k'oˍ teˇ haˉ k'oˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ, G'uiˬsha bon naˆ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ. G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'aw ji ve mvuhˇmiˬ teˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ, G'uiˬsha bon naˆ piˇ. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ti chi lehˬ, yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le. Hk'aˬ hk'awꞈ pa jawˇmawˇ k'awꞈ la peuˬ k'oˆ leh, tu laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Shehˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ teˇ tuˬ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˇ k'oꞈ-e peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ daꞈ jaˇ. G'a gaˬ la ve chaw hui nyi ma shiˍ hk'aw lo, ha lehˬ leh dawˇ sha jaˇ te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ daꞈ jaˇ. G'a gaˬ la ve chaw hui nyi ma shiˍ hk'aw lo, ha lehˬ leh dawˇ sha jaˇ te ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ ve pawehˇ lo a tuˬ te taˍ ve Kaˍnaˆ hk'aˆ lo yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ pa awˬ kuiˬ lo bon hkawˇ maˍ taˍ ve, Gawˇlaˇgawˇtaˆ hk'aw pui awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Shehˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ teˇ tuˬ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ peuˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˇ k'oꞈ-e peuˬ. G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'aw ji ve mvuhˇmiˬ teˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ. G'uiˬsha bon naˆ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve miˬguiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ te piˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˆ peuˬ ve G'uiˬsha loˍ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ ngaˬ hui ca nyi la teˇ ceuˬ G'uiˬsha bon naˆ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, venˇbaˆ yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ ve pawehˇ lo a tuˬ te taˍ ve Kaˍnaˆ hk'aˆ lo yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw laˬ ve yaꞈ nyi lehˬ, shehˆ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti chi lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, cawˇ ve awˬ ti cawˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e kuiˬ shaˍlonˍ hk'aw awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hawˉ paˇ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ miˉ hoˆ a laˇ ve pa taw leh maˇ g'a loꞈ-e a taˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ hkawˇ maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve cuˇ ehˍ te-a ve awˬ ti chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a jehˇ-a ve awˬ ti hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˍ lo chehˇ leh g'a jehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, co paˆ hpawˇ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ nyi peu ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ uiˍ la mvuh la jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a luˬ tuˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ pon dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh yaꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ hk'oꞈ lo ngaˬ hui g'a mawˬ mvuhˇ miˬ ve chi awˬ Keˍseˍmaˍniˆ hk'oˆ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Cawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve shiˉ ehˍ ve bon yehˬ cawˇ ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ bon yehˬ te yaˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpaˇ shiˉ bon yehˬ k'awꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi shiˉ ehˍ ve awˬ na paˇ nawˬ uˉ ehˍ te leh a ciˉ naˆ meuˉ lehˍ ve awˬ ti nawˇ ve lehˬ, Gawˇlaˆgawˇtaˆ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve Kaˍraˍneˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, co awˬ chi ehˍ chi mvuh mvuh ve bon yehˬ laꞈ sha paˉ lo naˆ lehˍ ve teˇ yanˇ ve cawˇ ve teˇ yehˬ lehˬ, Maˍriˆ zuhꞈ aˉ kuiˬ awˬ ti, awˬ leh meuˇ Maˍriˆ zuhꞈ aˉ kuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ hawˉ hpawˇ laꞈ mehˍ hpawˇ lo a ciˉ uˉ lehˍ naˆ lehˍ te yaˇ mvuhˬ ve awˬ ti cawˇ ve lehˬ, Ziˉonˍ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh lo teˇ geh mvuhˇ haˉ awˬ caˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui nyi peu chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ paˉ hpawˇ lo teˇ cehˬ k'awꞈ chi awˬ hpaˇ shiˉ chaw chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ awˬ hk'aw taˆ yehˬ lonˉ chi mvuh mvuh ve oˇ paˉ hpawˇ lo k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi bon yehˬ lonˉ shiˉ ehˍ ve te leh chaw hk'awꞈ nawˉ hpaˇ hpawˇ lo k'o, Juˇ chaw, Yuˇdaꞈ chaw chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve hk'e, chi ve hk'aw oˇ paˉ hpawˇ lo k'o, Aˍmeˍniˇyaˇ chaw chehˇ ve, chi hk'e awˬ moˍ pehˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'aw chi ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ, awˬ hk'aw chi ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ la chehˇ ve yaꞈ k'aw chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'aˉ awˉ leh haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ti yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ Hoˉsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Hoˉsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ law mehˍ. Chi teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ leh chaw tuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ ve lehˬ Juˇ chaw ceuˬ ve chaw tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a mawˬ ve, la ve lawˇ hawˇ ve chi lehˬ, Muˍsuˍliˍ chaw tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ moˍ Keˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw loꞈ-e chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi hkui ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve bon yehˬ chi lehˬ, awˇ miˬ pawˆ daꞈ leh te taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ taˇ hkui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ti chi awˬ hk'aw lo chi hkui bon yehˬ lonˉ te taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ ti chi lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ haˉ awˬ caˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ti chi ve awˬ hawˉ hpawˇ lo Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ tuˍ hpfuh cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui Daˍviˆ jawˇmawˇ tuˍ hpfuh lo nyi-a leh tawˆ la-oˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e ngaˬ hui teˇ moˍ Daˍviˆ jawˇmawˇ tuˍ hpfuh lo nyi-a leh, Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ca nyi tuˬ ve lehˬ, Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ ca nyi tuˬ ve. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ moˍ Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ-oˬ ve mehˍ. Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh haw taˍ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ chawˬ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh haw taˍ ve awˬ bawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Awˬ tehˬ teˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a leh bon lawˬ ve te cawˇ ve htawˇ, awˬ yanˇ g'a hiˉ yuˬ ve pa taw leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ leh g'a te taˍ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ti chi lehˬ, Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hk'oˆ lo te taˍ laˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ca nyi henˇ yuˬ taˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui bon yehˬ chi ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ha htawnˍ chehˇ ve yoˬ.